Mejuah-juah man bandu kerina kam teman-teman pendeta, vikaris, detaser, bage pe pertua diaken si ersikap-sikap kam, lako mabai sermon khotbahta ntah pe kam nehken Kata Dibata i bas Minggu tanggal 15 Maret tahun 2026. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan sermon khotbah man bandu. Dage kam kekelengen Tuhan si enda denga muat bagin i bas channel enda, ula lupa subscribe ndu channel ta enda gelah berkembang channel enda, janah bagiken man teman-temanta si langa meteh gelah reh teremna kalak tersampat i bas kehadiren channel enda. Jadi aku, Pendeta Sinar Hagata Barus, enggo ersikap-sikap nemani kam, mari sibenaken kekelengen Tuhan, alu ngogeken ogenta bas tanggal 15 Maret 2026 enda ibuat i bas Jesaya 54 ayat 11 seh 17. Bagenda nina katana, Jesaya 54 ayat 11 seh 17. Jerusalem si mbaru. Nina Tuhan, "O Jerusalem, kota si sangana mesera, kota si medungu, si la lit ngapulisa, Kupanteki ka kam mulihi i babo batu sapir si meherga, janah kerina batu batandu Kuleketken alu semin si mejilena. Menara-menarandu Kubahan batu delima, tembok-tembokndu batu permata, pintu-pintu gerbangndu batu si erndilap-erndihawa, rupana ernala-nala bagi api si gara. Aku jine kap si ngajari pendudukndu, e maka senang dingen dame geluhna kerina. Kebujuren ras kebenaren mahanca kam megegeh. Lanai lit si nindih kam, lanai lit si man kebiaren. Adi iperangi kalak kam, labo bekas Kusuruh. Ise si ngelawan kam la banci lang ndabuh. Aku kap si njadiken tukang besi, si pegara api arang lako nepa senjata. Aku ka nge si njadiken tentera si make senjata e lako munuhi. Tapi la lit senjata si banci nakiti kam, janah kasa kai si ngaduken kam, italukenndu i bas pengadilen. Kerina suruh-suruhenku Kubela, Kubereken bana kemenangen, bage nina Tuhan. Jadi seh i jenda bahanta kekelengen Tuhan. Jadi ope si bahas lebe bahanta enda, tentu si perdiateken lebe secara umum Jesaya 54 enda, enda kai kin si bahasna. Adina i bas penafsiran Jesaya 54 enda, enda iterjemahkenna pemulihan Israel ntah pe mempelai Tuhan. Jadi, pemulihan dari Israel yaitu mempelai Tuhan. Jadi, tempa-tempa Israel enda desken ndehara Dibata, bage me enda igambarken kerna kedekaten Israel ras Dibata. Jadi, isina e me sada paksa pagi Israel ipulihken, bage kira-kira. Jadi kekelengen Tuhan, bahanta enda, enda intina ngerana kerna Dibata Jahwe ras kalak Israel iperdameken mulihi. Enda me isina situhuna bahanta enda. Adi sioge mulai i bas Jesaya 54 ayat 1 seh 17. Jadi isina ia iperdameken mulihi, erkiteken memang igambarken i bas bahanta enda maka Israel enda desken mempelai wanita, ntah pe ia desken ndehara Dibata Jahwe, bage kedekaten Israel ras Dibata Jahwe igambarken. Jadi pengasingen kalak Israel enda i Babel bali ras masa perceraian, bali ras ndehara si mulih. Bage kira-kira igambarken. Asum Dibata ngirimken kalak enda ku Babel, enda semacam ia ipemulih, bage, artina ipisahken ia i bas dosa-dosana. Selama masa ia mulih e, selama masa perceraian e, bangsa Israel la ertambah kemakmurenna, la ertambah kemalemen atena. E maka genduari ia mulihken ku Dibata, artina mulihken ia ku taneh tumpah darahna, i je me kari maka lit pertumbuhen. I je me ia kari muncul perkembangen bandingken ope ia ibuang ku Babel. Jadi, desken kalak Timur Tengah enda, da kam harus ipebelinna tendana adina nggo reh teremna anak-anakna. Bage pe nina maka Israel harus mpebelang perbatasenna guna mpersiapken diri ku bas penambahen jumlah bangsa enda. Maka adi sioge umpamana Jesaya 54 ayat 1 seh 3 enda ituriken, maka kenca ia mulihken ku Dibata, bertumbuh, berkembang me kari negerina. Asum Israel mulihken man mempelai pria dalam tanda kutip ndai Dibata, ia lanai nanggung perasaan mela erkiteken perceraian dalam tanda kutip, erkiteken ia ibuang ndai. I bas kekelengen Dibata, ia ialemi, iampuni, janah ialoken mulihi, iteguhken mulihi, ayat 4 seh 6. Jadi, ate nembeh Dibata labo dalam rangka ngukum kalak Israel selama-lamanya, tapi enda terjeng disiplin si sementara, erkiteken dosa-dosana, ras gundari ia ngaloken kalak Israel mulihi alu dem kemalemen ate, ras hubungen e enggo langgeng, artina enggo menjile mulihi, enda banci sioge ayat 7 seh 8. Ras Dibata erpadan maka la mungkin nari kirimna kalak enda ku pengasingen si mpermelaken ia bagi si enggona i bas ayat 9 seh 10. Jadi Israel si mbaru nina, si ibangun Dibata, e me Israel si seh kal jilena, e maka ndai gambarkenna ibangun ia alu batu-batu si meherga, batu-batu si menjile, adi sioge ndai ayat 11 seh 12. Jadi, Dibata nandangi ngajarken dalan-dalanNa man penduduk kota, seh maka keadilen ras kebenaran jadi ciri nyata bas kegeluhen kalak enda, enda ayat 13 seh 14. Dibata e me si nepa doni ras pengendali kerina aktivitas manusia i doni. Ia mastiken maka la sekalak pe si ngelawan bangsana menang. La sekalak pe si ngelawan bangsana ndatken kemenangen. Enda adi sioge bas ayat 15 seh 17. Jadi enda igambarken bas bahanta enda maka nandangi reh me keindahen lahiriah Kerajaan Allah nina ndai, e maka gambarken alu erbage-bage batu-batu si meherga, rubi, berlian, permata nina ndai, maksudna ngatakenca maka masa ia ibuang e si kemelanken e nandangi berubah jadi masa si dem keriahen, bage dem kemalemen ate. Em ia adi sinen bas ogen. Jadi gundari mari sinen bahan khotbahta si buat i bas Johanes 9 ayat 1 seh 12. Nina bagenda, ipepalem Jesus sekalak si pentang tubuhna nari. Asum Jesus erdalan, idahna sekalak si enggo pentang tubuhna nari. Nungkun ajar-ajarNa nina, "O Guru, dosa ise nge si erbahanca maka ia pentang tubuhna nari? Dosana ntah dosa orang tuana?" Erjabap Jesus, "Ia pentang labo erkiteken dosana, bage pe labo erkiteken dosa orang tuana, tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna. Kita arus ndahiken dahin si nuruh Aku, sanga terang denga wari, sebab reh me gelap, janah paksa si e ise pe la ngasup erdahin. Asum Aku i bas doni enda, Aku me terang doni." Kenca ikataken Jesus si enda, icidurina taneh, iadukna taneh ras cidurna e, jenari idampelkenna taneh e ku mata kalak si pentang ndai. Kenca bage nina Jesus man bana, "To erduhap kam ku kolam Siloam." I bas cakap Heber Siloam ertina isuruh. E maka lawes si pentang e erduhap, janah asum ia reh mulihken enggo erpengidah matana. Jenari nungkun temanna si sada kesain, bage pe si megati ngidah ia mindo-mindo nina, "Ma ia kin si biasa kundul mindo-mindo e?" Piga-piga kalak ngatakenca ia me, tapi lit ka pe si ngatakenca lang, labo ia, tapi seri rupana ras. Si enggo erpengidah e ngaku nina, "Aku me si biasa mindo-mindo e." E maka isungkun kalak ndai ia nina, "Kuga maka kam enggo erpengidah?" Erjabap ia, "Si igelari Jesus, erbahanca aku enggo erpengidah. Icidurina taneh, iadukna taneh e ras cidurna, jenari idampelkenna ku matangku, kenca bage nina, 'To erduhap kam ku kolam Siloam.' E maka lawes aku ku je, janah kenca kuerduhap minter erpengidah matangku." Nungkun ka kalak ndai, "I ja dage ia?" Erjabap ia, "La kueteh." Seh i jenda bahan khotbahta. Jadi, kekelengen Tuhan, adi siperdiateken bahanta enda, enda menarik erkiteken sidah uga ketenangen Jesus i bas mpepalem kalak si pentang enda, sementara di sioge ku Johanes 8, bagin si terakhir, Johanes 8 ayat 59, adina sioge dahkam mulai kin Johanes 8 ayat 48. Dahkam ngerana Jesus maka ia enggo lit ope denga lit Abraham. E maka erkiteken si e memancing kemarahen jelma si nterem. E maka i bas ayat Johanes 8 ayat 59, ibuat kalak Jahudi e batu, atena menteri Jesus, tapi cebuni Jesus jenari lawes ia nadingken rumah pertoton e. Sidah maka kejadin traumatis si inanami Jesus i bas Johanes 8 labo kepeken mpengaruhi carana rukur i bas Johanes 9 menaken ayat 1 enda ndai. Jadi, e denga pe ia ibenteri kalak, tapi bage ia masuk ku kisah Johanes 9 ayat 1 asum idahna kalak si pentang mulai kin tubuhna nari, la terganggu pikirenna kejadin si enggo lewat ndai. Justru ituduhkenna maka ia lewat alu seh kal tenangna, bage la tergoncang Tuhan Jesus bas kejadin sebelumna, la terganggu. Nandangi konfrontasi si mungkin hampir berujung maut lah adina tentu tradisi kalak Jahudi benterina banci seh mate. Tapi alu tenang ras percaya diri ia, bertindak ia, engkelengi kalak si pentang enda, alu la terganggu i bas musuh-musuh si perdunga lewatina, bage pe atena mbah si lit bas ia. Jadi, Jesus rusur itokohi, tapi labo kepe ia pernah terganggu. Sada hal si jadi pelajaran man banta i jenda e me karakter si perdiateken Tuhanta enda e me ketenangan jiwa yang sangat mendalam. Ras enda mungkin perlu sipelajari erkiteken sebagai serdahin Tuhan pe kita megati kal nge enda musuhta si mbelinna kal e me ketenangan jiwa la lit. Kebisingen tah kai deba bas pusuhta la erngadi-ngadi, erbahanca urak gegehta ngalai, tapi Tuhan jenda tuduhkenna karakterna e me ketenangan jiwa yang luar biasa, terutama ketenangenna si menakjubken, nandangi kalak si salah-salah menilai ia, si menghina, ntah pe kalak si menfitnah. Jadi la reaktif ia bagi rusur silakoken. Jenari nina i bas Johanes 9 ayat 8, kalak pentang e nina enggo kundul i je mindo-mindo, janah mungkin nuduhken maka enda fakta enggo ia tubuh nari kin pentang. Erkiteken adi lang, la mungkin bage penungkunen ajar-ajar, berarti ajar-ajar pe enggo me tandaina kalak pentang enda seh maka penungkunen ajar-ajar, "O Guru, dosa ise nge si erbahanca maka ia pentang tubuhna nari?" Berarti dahkam enggo merusur bentasi ajar-ajar kalak pentang enda janah enggo tandaina maka ia nai nari pentang. Jenari mungkin enda pe jadi teka-teki man ajar-ajar, seri ka nge ras rusur seh banta pe, kita pe rusur ka nge erpengakap maka, pasti lit kaitenna penderitaan sekalak jelma ras dosa si pernah bahanna. Enda rusur kal terjadi bas kita. Misalna, adi lit sidah temanta anggota perpulungen la erngadi-ngadi sakit, dung sada perbeben reh perbeben si deban, dung sada kematen reh kematen si deban, cenderung kita erpengakap pasti lit, kutuken lah, lit dosa si enggo pernah bahanna lah. Lit teka-teki si ateta sipecahken, kai nge erbahanca maka bage kondisina, bage. Tertarik kita metehsa, uga maka lit kalak bagenda kondisi anakna, uga maka bagenda kondisi keluargana, uga maka terjadi penyakit si e bas ia, uga maka kecacatan si e terjadi bas ia, seolah-olah sebab akibat enda kerina. Ia sakit eban lit dosa si lakokenna. Ia ngenanami kiniseran e erkiteken lit si erbahanca. Bage rusur carata berpikir. Jadi kepeken Tuhan Jesus, enda penting ya, Tuhan Jesus enda jadi usihen kari banta, gelah stop kita, stop, stop. Mulai gundari nari, menghakimi kalak si sakit, kalak si cacat, kalak si ngenanami perbeben si berat, seolah-olah e salahna. Jadi kai nina Tuhan Jesus? Jesus nuduhken cara si berbeda. Ia la nggit ia mpelepas ajar-ajarna memelihara berlama-lama teka-teki teologis. Tapi si penting e me tindaken nyata guna nampati kalak e. E maka seolah-olah Tuhan Jesus ngatakenca tugasta labo spekulasi. Tugasta labo ndarami teka-teki engkai maka ia sakit, engkai maka ia terpuruk, engkai maka ia gagal. Tapi si perlu silakoken gundari e me silakoken belas kasihan, sipedalin kekelengen sesuai ras semangat Injil. E maka enda pesan man banta, kurangilah ingin taunta, ntah pe kurangilah hal-hal doktrinal si ngatakenca, si hubung-hubungken ku kondisi kegeluhen kalak, uga maka ia bage, dosa kai merenda banna, kesalahan kai si pernah banna, berhentilah. Ia pe enggo mesui nari ngkapsa. Spekulasi nte nambahi ukurna getem. Gundari tindaken kai si banci bandu, e ilakoken Tuhan Jesus. Jadi, megati kal dagam kita berpendapat, adi lit kiniseran si luar biasa bas temanta, pasti di balik kiniseran luar biasana e lit dosa luar biasana ka. Bage. Ajar-ajar pe bali bagi kita ndai bage ka carana rukur. E maka nungkun-nungkun bas ukurna. Dosa kai si enggo terjadi si ilakoken keluargana ope ia tubuh. Ras e me erbahanca maka dungna ia pentang. Jadi lit pemikiren maka ia ndatken pembalasan secara ilahi. Bage. Jadi, bali bagi teman-teman Job berpendapat. Teman-teman Job gia dagam asum idahna Job ngenanami keterpuruken, anakna mate kerina, erta-ertana keri kerina, kebayakenna masap bas sada wari, ia sakit, ndeharana nadingken ia. Teman-teman Job pe berpendapat, pasti lit kesalahan Job man Dibata. Jadi, secara umum asumsi ndai iakini maka penderitaan, khususna pentang i bas kalak Jahudi, isebabken dosa, bage. Bage pemahamenna. Jadi, lit prinsip umum sanga si ndai, tidak ada kematian tanpa dosa, tidak ada penderitaan tanpa kejahatan. Jadi, pasti si isalahken si bersangkutan. Jadi, ia enggo pentang, salahken ka ia, bage. Berarti lit dosa keluargana erbahanca maka ia bage. Jadi, umumna kalak Jahudi asumsi e bage kera pengakapna. Jadi, lit dosa ope si bersangkutan tubuh, bage, ope kelahiran. Ya, jadi mungkin keluargana lah, entah orang tuana lah, leluhurna lah erbahan dosa, maka dungna anak kempun enda nggengkenca. Jadi erkiteken bage pemahamen kalak Jahudi sanga si ndai, bage kam pemahamen ajar-ajar. Ya, jadi kalak Jahudi ndai tek maka anak-anak pe tubuh enggo erdosa bage. Jadi, erkiteken si e maka kedungenna kalak pentang enda nggengkenca. Jadi gundari mari kita ku jawapen Jesus, gelah e ka kari jadi jawapenta ke depan ras ulanai ka si ulih-ulihi cara berpikir ajar-ajar enda. Jadi Jesus menanggapi penungkunen e alu jawapen, kalak pentang e ntah pe orang tuana labo erdosa, si peseh Tuhan Jesus je jawapen. I bas ayat 3 erjabap Jesus, "Ia pentang labo erkiteken dosana, bage pe labo erkiteken dosa orang tuana, tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna." Mohon sicatat ya, enda sigarisbawahi, kita si rusur menyalahken kalak erkiteken, kalak si ngenanami kiniseran, si tuduh lalap erkiteken dosana. Tolong sigarisbawahi enda. Erjabap Jesus, "Ia pentang labo erkiteken dosana, bage pe labo erkiteken dosa orang tuana, tapi gelah teridah kuasa Dibata i bas geluhna." Jadi cacat lahir, ntah pe tragedi si mirip-mirip ras si debanna, si mirip ras si e, iakap enda perilaku dosa orang tuana. Tapi Tuhan Jesus njawab salang. Malah Jesus ngatakenca maka perbeben kalak pentang e bagin i bas rencana agung Dibata. Gelah arah kiniseran kalak pentang enda, perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin inyataken. Jadi adi lit penungkunen sekalak anak man orang tuana, "Engkai maka aku pentang nande? Uga maka aku lahir pentang nande?" nina. Mungkin nandena la beluh mereken jawapen si memuasken, tapi Jesus jenda mereken jawapen, "Itu karena Allah ingin bekerja di dalammu dan melalui hal ini." Jadi arah perbeben kalak pentang enda, pendahin spesifik Dibata akan segera dinyatakan. Bage. Arah perbeben enda me karya Allah dinyatakan. Ras labo ka enda ertina maka sengaja ibahan Tuhan anak e tubuh pentang, ya. Labo sengaja. Tapi arah perbeben e Dibata banci nuduhken karyana, Dibata banci erdahin. E kap maka nina ndai i bas selanjutna ikataken Tuhan Jesus bas ayat 4, "Kita arus ndahiken dahin si nuruh Aku sanga terang denga wari, sebab reh me gelap janah paksa si e ise pe la ngasup erdahin." Alih-alih sibuk kita debat teologis soal kai penyebab anak enda lahir pentang, Jesus justru memilih la berdebat, tapi enda kesempaten ndahiken dahin Tuhan. Jadi Jesus nggejapken urgensi guna ngelakoken dahin enda sanga terang denga wari, maksudna waktu ia i bas doni enda denga, sempatkenna, "Aku harus erdahin." Enda pernyataan Jesus si luar biasa. Isadarina singkatna panggilen ras waktu si lit bas ia, e maka sempatkenna kal makekenca guna nuduhken kekelengen. E maka kita pe kekelengen Tuhan si penting ka genduari, i bas bahasa Indonesiana, kapan pun Anda melihat seseorang dalam kesedihan dan kesulitan, cara pandang yang tepat bukanlah dengan menyalahkannya, bukan pula dengan menanyakan bagaimana ia bisa begitu. Gua merenda, maka enggo bagenda jadina kam. Uga kin merenda awalna, cubaken turiken. Peseh lebe kai, kisah-kisah keluargandu sebelumna, maka enggo bagenda kam. La lit gunana kita mbahas si e, e melukai kalak si sakit. Tapi pakekenlah kesempaten enda guna nuduhken kinibelinen kuasa Tuhan, rahmat dan kebaiken Tuhan nge man tuduhenken. Sampati ia bage. Labo man daramen, ise merenda si erbanca maka enggo ia bage jadina. Nina ndai Tuhan Jesus selanjutna, "Kita arus ndahiken dahin si nuruh Aku sanga terang denga wari, sebab reh me gelap, janah paksa si e ise pe la ngasup erdahin. Reh me gelap, malam akan segera tiba, dan tidak seorang pun dapat bekerja." Jesus erpenggejapen i jenda maka kesempaten guna ngelai ras erbahan si mehuli, labo pagi lalap lit kesempaten e. Sebab ieteh Jesus, adi pepalemna kalak enda bas wari Sabat, enda mpeturah pertentangen arah pemimpin-pemimpin agama si ersura-sura munuh ia. Tapi ban keleng atena mbelin, tetap tuduhkenna man kalak si pentang e. Periode pelayanan Jesus singkat kal. E maka la atena berlama-lama berdebat soal-soal si la perlu, tapi manfaatkenna periode si singkat enda lako nuduhken kekelengenna. Kita pe periode pelayananta labo gedang, singkat, e maka labo pedah kita mbue kal berdebat soal siah si e, ise penyebab, kai pelaku, kai Kai erbanca, la lit gunana, sampati ia asa tersampati kita. Janah kai si terjadi adi sioge 6 seh 7 kalak ndai malem? Jesus make metode i bas pepalem kalak ndai, e me la biasa, erkiteken icampurna nina cidurna ras taneh, jenari tamakenna ku mata kalak pentang enda. Enda ningetken kita bas cara Dibata Bapa, makeken abu taneh guna nepa Adam ras Hawa, manusia si pemena. Bage ka pe ilakoken Tuhan Jesus alu abu taneh, ia mpepalem kalak si pentang enda. Jadi penekanen Injil Johanes si jenda e me bas perkuah ate Tuhan Jesus, sentuhen tan si ramah ras menenangken, enda ituduhkenna. Mungkin piga-piga kita erpengakap, gua maka cidur, enda bas dunia Timur Tengah cidur memang kin ianggap tambar. Enda bali ka nge ras kita kalak Karo enda, dina meseng anakta kena knalpot kai, siciduri nge pe. Bage, adi lit luka, cidur nge si ban. Adi lit meseng si ngat-ngati bulung-bulung, ras kalak si beluh ngatakenca, cidur e kang tambar e, cidur si campur bulung-bulung e, labo tutu, ngat-ngati nge nina. Bage. Jadi ula siidah enda cidur dalam pengertian melket, tapi bas tradisi kalak Jahudi, memang kin cidur iakini mereken tambar, mpepalem, bage. Jadi konteksnalah sinen. Bali bagi konteks kalak Karo pe cidur labo, artina cidur mengandung tambar kang, bali bagi kalak Jahudi. Selanjutna, isuruh Jesus maka dilaki enda ndai lawes ku kolam Siloam. Jadi, erduhap. Engkai maka suruhna ia erduhap? Enda semacam Jesus memerlukan iman, bage, memerlukan kiniteken. Maka kalak pentang e harus tek, maka ia uga pa pe malem, bage. Jadi lit ka nge sitik je usahana. Jadi kai nina Tuhan, iakinina, berkat ia, ipatuhina, gia ia pentang, ia harus denga ka daram-daram dalan ku kolam Siloam. Enggo mbaji sieteh membutuhkan usaha. Tentu ia harus menuruni tangga menuju kolam, mungkin bas perdalinen mbue pikiren muncul bas pusuhna, tapi alu ketaaten ras iman, maka kai si kataken Tuhan e tuhu, e maka berkat ia, dahina kolam Siloam, janah erduhap ia, janah kai si terjadi nina, maka ia enggo erpengidah. Ras adi sioge Pustaka Si Badia, la lit pernah siidah mujizat i bas Pustaka Si Badia arah kerina nabi-nabi pe rasul-rasul si ngasup mpepalem kalak si pentang mulaiken tubuhna nari. Tapi kai si lakoken Tuhan Jesus? Ia mpepalem kalak si pentang mulaiken tubuhna nari. I bas ayat 7 ikatakenna, "Janah asum ia reh mulihken, enggo erpengidah matana." Tapi adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Kembali dapat melihat." Adi sinin bas bahasa aslina kata si iterjemahken enda, situhuna maknana e me, menerima penglihatan. Jadi secara harfiah, penglihatan yang dipulihkan. Jadi penekanen aja enda pada kata pemulihan. Ras kai si lakoken Tuhan Jesus enda mpeturah kontroversi i seputar lingkungan kalak si pentang enda ndai. Lit si ngatakenca, "Labo ia, mirip nge ia ras ia ngenca," ras si debanna. Tapi semacam lit nge kalak si labo terterimana, janah asum isungkun kalak ia, "Kuga maka kam enggo erpengidah?" Erjabap ia, "Si igelari Jesus erbahanca aku enggo erpengidah. Icidurina taneh, iadukna taneh e ras cidurna jenari dampelkenna ku matangku. Kenca bage nina, 'To erduhap ku kolam Siloam.' E maka lawes aku ku je, janah kenca kuerduhap minter erpengidah matangku." Nungkun ka kalak ndai, "I ja dage ia?" Erjabap ia, "La kueteh." Jadi sidah jenda maka bas titik enda, maka dilaki enda si pentang enda sitik ngenca pemetehna kerna Jesus. Labo tehna Jesus e Nasaret nari, ntahsa ia Mesias, ia Tuhan, ia terang dunia, labo tehna. Labo tehna i ja pe Jesus e enggo, tapi si pasti gelarna etehna, maka ia me si pepalem ia. Kalak si pentang e labo pernah idahna Jesus. Perjumpanna ras Jesus pe asum ia pentang denga. Ras Jesus la i je asum ia enggo erpengidah i kolam Siloam, tapi si pasti inanamina kekelengen Tuhan Jesus e. Jadi Tuhan Jesus jelas-jelas jenda tujuan utamana e me mereken kekelengen ngenca. Kenca si e dahin nanggunung. La perlu ia ndatken pengataken bujur arah kalak si pentang enda. Jadi enda me kuakap kekelengen Tuhan, piga-piga catatan si banci bahan kami, mbera-mbera catatan enda lit gunana man bandu kerina, janah Dibata si masu-masu kita, ula lupa guna tetap ngikuti sermon-sermon khotbahta i bas minggu-minggu si nandangi reh. Dibata si masu-masu kita kerina, arah GBKP Runggun Perumahan Korpri Brastagi enda, ikataken kami selamat melayani man bandu.